Failt erriu gys Jean eh Jecrean er Fockle ny Ghaa. Mish Isla as jiu ta mee goll dy yannoo brishtagyn vegan, as hooar mee yn oijys shoh voish Deliciously Ella, as t'ee lane yindyssagh, myr shen lhig dooin goaill toshiaght. Bee feme eu er ooill cro-bainney, shugyr cro-bainney, flooyr cadjin, poodyr fuinnee, bainney vegan gollrish shoh, agh oddagh oo jannoo ymmyd jeh bainney almond ny red ennagh myr shen. As shocklaid vegan ny shocklaid dorraghey myr shoh, as sollan. Agh roish ta shin jannoo red erbee elley, ta feme ain cur yn oghe ain foaddit, as ta fer shenn aym, as ta mee jannoo ymmyd jeh gas, myr shen ver mee er keim 6 ny red ennagh myr shen. Hoshiaght ta feme ain lheie 25 gram dy ooill cro-bainney ayns pot, as eisht tra ta shen jeant ta shin cur eh gys y çheu dy feayraghey. Ayns jyst vooar, cur stiagh 90 gram dy shugyr cro-bainney, 100 gram dy flooyr cadjin, un spein tey dy phoodyr fuinnee, beggan dy hollan, eisht mestey dy chooilley red ry-cheilley. Deayrt stiagh 25 millilitre dy vainney, eisht deayrt stiagh yn ooill cro-bainney neesht. As nish jean ymmyd jeh dty laueyn dy mestey dy chooilley red ry-cheilley reesht dy yannoo teayst cookie. Lhisagh eh jeeaghyn red ennagh gollrish shoh. Giare yn shocklaid vegan ny shocklaid dorraghey ayns peeshyn beg myr shoh, as eisht cur eh stiagh ayns jyst. Jean ymmyd jeh dty laueyn reesht dy vestey dy chooilley red ry-cheilley. Nish ta feme ain shey blugganyn y yannoo lesh yn teayst. Nish lhisagh eh jeeaghyn red ennagh myr shoh, as my ta pabyr fuinnee ayd, jean ymmyd jeh shen, yarrood mee dy bollagh mychione. Nish cur ad stiagh 'syn oghe son mysh 10 minnid. Lurg 10 minnid lhisagh eh jeeaghyn red ennagh myr shoh, as nish freayll ad dy feayraghey as dy chreoighey son 5 minnid elley. As lurg ooilley yn obbyr chreoi shen, nish t'ad aarloo dy ee. Shen eh son Jean eh Jecrean, gura mie eu son geaishtagh.